Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Au mena sarawi ke? Cou si ndai ta ke? Mada koperasi ta. Ndake ku mae, ana ita la Kalose ke wara ku nconggon di koperasi. 10 kali ra alpana re. Poda, Kalose? Tiwara nconggo ku mada mae. Aina tama cowa. Nconggom ro? Laina mae. Cou ma nconggo, dei buku ke ngara nggomi. Ngara Ramli ma nconggo. Ngara cou ku ma wehana? Mada ma wehan, Ramli ma ngahana. Cola ni. Ti ca'u. Ede ra kawadu weki, Polsek Woha hengga wi'i do re. Cola. Mai kan tidak cola ra, Kalose. Tiwara piti ku. Di kai mu e. Wati si ca'un cola, mada pa ma taun dei bui. Cola pu anae. Wati e. Au ku di nconggom, kone di ngaha ndai tiwara na. Mada ma tau dei bui ana ita mae. Di saja ra asa ndai mu e. De kabune ku? Raho di Ramli. Sia ma nconggo. Ti bade ku. Tiwaran, tiwaran. Pakaro ndai dohom ke ni. Pakaro au si nggahi ndaim re? Kana'e-na'e eli nggomi di uma nahu ka manae. Aina emosi mae, nuntu mbaha taho pa. Ala, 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 ala. Lape soekim ka. Mai wali si, ka fati ba nahu. Mai lu'u ra dei uma ra nggomi, Kalose. Taho pa ra lao ngupa ilmu ese Wera, di ncao kai labo koperasi ke. Na ka ingge-ingge romo ku weki na. Ana cou ma doho, sarai dou ma dahu. Doho wunga susan, bune mpori sisi. Oe ari, na'e susa. Nconggom piti koperasi ro? Iyo, Sando. Tiwara doum sana mori labo nconggo. Ke nenti. Ain moda kaina, wi'ip di umamu. Na mais koperasi di umamu, na eda tiwara dou. Ede ku tenggon ilmu ede. Terus, Sando? Ilmu ede re, boe sakali ba nggomi dou koperasi na mbisa lalalo di hidi sia re. Poda ja, Sando? Poda ni. Ti si imbim ilmu ede, na mbali di ndaim ilmu nggomi re. Ndede wali. Lao ra. Ore dou ma susa kaina ba karna nconggo. Ire, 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 ire. Aina weta, aina weta. Maki nahu ngupa nggomi dua nai re, ta be lao ncimi kaim, ha? Pala ai jan boe ni. Nahu nggahi li'i kai ba bosku ba da tau nggomi piti. Urusan ndai. Ira rumae, wara-wara mena ku doum nconggo jaman ake rumae. Nconggo ke ando ba de cocola rau, weha ka caru e. Mbei jan ha piti ni, wancuku caru elim wunga de kabutumu. Cola to bune? Ha? Hori toipu. Mane bajine cola to hori. Bune? Hori toipu. Ngaha ilmu nggomi e. Ilmu ede re, boe sakali ba nggomi dou koperasi na mbisa lalalo di hidi sia re. Poda ja, Sando? Poda ni. Lape. Mai nggomi ain rai, mai, mai, mai. Mai, Kalose. Caru asi ndaim ka manae. Alae, ta be, ta be wara koperasi re?